መርሐባ ብኩም ወደለ ዲብ ሀሌኩም፣ ሰላመትና ቃድረት ከበጦ ሐይሳም ወሐይሳት። መተንስየት ናይ እለ ሰዓት በርናምጅ ትግረይት ግን አስተብዴቱ ሰልፍ ተፋሲል አክባር። እት መዲነት ናቅፋ ወራታት ዳፍዖት አንበጣ መዓወነ ሸዐብ ሰብ ምህነት ሐርስ ወአንፋር ዴሽ ሸዐብ እበ ወደወ ጅህድ ለወራር ዲብ ሐንቲ መራቀበት ክም አተ ሸርሐ። ዝያድ ተፋሲሉ ምን ሓምድ አቡበከር። እተ ሐልፈ አምዔላት ቅሩብ ምን አቶብያ እንደ ትበገሰ እብ ከበሰ እርትርየ እንደ ወደ፣ ሙዲርየት ናቅፋ እዳራት ደዋይሕ ሮረ ሐባብ ወአግራዕ ለተዐደ ወራር አንበጣ ወራታት ራቀቦት ልሰርገል ክምሰል ሀላ መስኡል መክተብ ሐርስ ናይለ ሙዲርየት አሰይድ ሙሐመድ ሳልሕ ሙሐመድ ዐሊ ሸርሐ። ዮም ዓመት እት ሙዲርየት ናቅፈ እብ ዓም ዝያድ 6000 ሄክታር እንደ ተሐረሰ ለትፈናተ አካል ወቁርጡት ክም ዘርአ፣ እበ ዐለት ዝላም ቅዝር ህዬ ደረጀት ሰኔት ክምሰል በጽሐ ለሐበረ አሰይድ ሙሐመድ ዐሊ፣ ምን ብቆት አንበጣ እግል ዳፍዖት ሐረስቶት ወሰብ ምህነት ሐርስ እት ካድም ትሩድ ፍሩራም ክም ሀለው ወደሐ። ለአንበጣ እግል ራቀቦት ውዛረት ሐርስ ለተትሐዘ አላት ወሰብ ምህነት እንደ ፈረት አምዕል ወላሊ ትከድም ክምሰል ህሌት ትሸርሕ ህዬ፣ እት ብዕድ ድዋራት ዐድነ እበ ትረከበት ተጃርብ ህዬ ለካድም ስርጉል ክምሰል ሀላ ሐበረ። ሙዲር ሙዲርየት ናቅፈ አሰይድ ያዕቆብ እድሪስ እብ ተረቱ፣ ሸቃለ ሕኩመት መጥመጦር ሐረስቶት ወምኤምረት ሐርስ እንደ ትፈረረው ለአርኡ ለሀለው ዶር እት ለሐምድ፣ እምበል እሊ እት ሕዱድ ድዋራት እዳራት ደዋይሕ አግራዕ ለሳደፈት መደረት ከፋፍ፣ ሱካን ብዕድ እዳራት ደዋይሕ እተዮም ሰበት አከበው ለጀሬት መደረት ክም ይህሌት ትሸርሕ፣ ነብረ ንዋይመ መትሐሳር እንደ ተሀየበዩ ልትከደም እሉ ክምሰል ሀላ ሸርሐ። ሐረስቶት እተ ሀበው ረአይ ፈድል ሐብሬ ሻፍገት ናይ ውዛረት ሐርስ፣ እተይ ሽዒር ወሽንራይ ክም አከበው እሸርሖ፣ ሐርሶም ወነብረ ንዋዮም ምን አንበጣ እግል ልንጄ እብ ሰብ ምህነት ሐርስ ወእዳረት ለገት እሎም ሰደይት ሐመደው። እት አቅሊም ግብለት ክሪት ሰሪት ዕጨይ እግል ልትከራ፣ መዓውነት ሸዐብ ወዴሽ ለልትሐመድ ወራታት ልሰርገል ክም ሀላ፣ መስኡል በዐል ሰልጣት ራቀቦት ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን እት አቅሊም ካፒተን ገዛኢ ቃልአብ ሐበረ። እቱ እግል ኤሬና ተሀባይ ሐብሬ፣ እግል ጣቀት ከርስ አራዲ ሐርስ እግል ዋስዖት ክምሰሉመ፣ እግል ወራት ተጃረት እንደ ትበህላ፣ ብዙሕ ዕጨይ ጥሉል ክም ገበይ ቃኑንየት ስርት ክምሰል ሀላ ዲብ ሸሬሕ፣ ለዝህረት እለ እግል ትተወን ምስል ዴሽ ሸዕቢ መትዓዋን ወራታት ራቀቦት ልሰርገል ክም ሀላ አከደ። ዲበ አቅሊም እተ ለተሐዘአ ድዋራት ሐይዋናት ከደን አካን ውጢት ሰበት ረክባት እት ባዝሕ መጽእ ሰበት ሀላ ሸዕብ እግል ልትሓፈዝ እቱ ሄን ትፋነ። እት አቅሊም ዐንሰበ እብ ሰበብ መካሪ ጂኦግራፊያይ ክደማት መትሐራክ ቴሌፉን እንደ ኢባጽሕ ዲቦ ለጸንሐ ድዋራት እትሳላት እግል ልርከብ ገብእ ለጸንሐ ጅህድ ዲብ ምዲርየት ሐጋዝ ስካን ዝያድ 10 ደገጊት እዳረት ደዋይሕ በጉ፣ እንጨነቅ ወግላስ መትነፈዐት ጀዋል ገብአው። እብ አሳስ ሐብሬ ወኪል ኤሬና ዲብ እዳራት ደዋይሕ በጉ፣ ደገጊት ቦሳ፣ በሃይማኖት፣ ዐገብ፣ መሐሬ፣ አሽዓላ፣ ጉባና፣ ባዜን፣ አምዑት፣ ዐድ ሕመድ፣ ኢንኪማትሪ፣ ፈርደጊ፣ አሸደራ ወድዋራት ጥንቆል ሐስ ክምሰሉመ ገሌ ክፋል እዳረት ደዋይሕ እንጨነቅ ወግላስ ምና ለሐልፈ ሸር ኦክቶበር መትነፈዐት ጀዋል ጋብአት ሀለያ። ስካን እታ ለሀቦ ረአይ ለነብሮ ዲቡ ድዋራት መረ ድሁር ወእብ አድብር ለትከለለ ሰበት ቱ፣ መሻክል ካጥ ክም ዐለ ዲቡ፣ ዲብ ብዙሕ ህሌኒ ቀድያቶም እግል አርትዖ ስከረን ወሐጋት እግል ሊጊሶ ለትቀሰበው ሰበት ዐለው ድቁጣት ማህበራይ እቅትሳድ ክምሰል ዐለ ዲቦም እንደ ሸርሐው፣ እትሊ ወክድ እሊ ላኪን ዲብ አብያቶም እንደ ገብአው ቅዱዮም እብ ገበይ ሳህለት እግል ለአትምሞ ክምሰል ቀድረው መሻክሎም ሐል ክም ረክበ አከደ። እት አይቭሪ ኮስት ምስል ሕርያን ረአሰት እበ ልትጻበጥ ልትረአ ለሀላ ነዓር እብ ገበይ ዲብሎማስየት ሕሉል እግል ልርከብ እድንያይ ሊከ ቀደመት። እትሓድ አፍሪቀ፣ መነዘመት እቅትሳድ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቀ በህለት ኢኮዋስ፣ መነዘመት መጅልስ ቅራን፣ ፈረንሰ፣ መዓርደት ቅዋ ስያሰት ክላፎም እንደ አጭበበው ህድግ እግል ልውደው እት ልትላከው ለነዓር እግል ለአክትም ምስዳር እግል ልንስኦ ፋነው። እሊ ሊከ እሊ ትትቀደም ለሌት ምስለ ዲብ ዮም 31 ወርሕ 10 እባ ገብአ ሕርያን ረአሰት እበ ልትጻበጥ ነዓር ለሞተው አንፋር ዕድቦም ክምሰል ዜደ እተ ልሸረሕ እቱ ለሀላ ወክድቱ። ዲበ ሐልፈያ ሜላት ዲብ አሜሪካ ዲበ ሐልፈያ ሰዖታት ዝያድ ምን 35,000 ሐዳስ ዝህረት ገሽረት ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሰጀለ ለሄኒ ለትወቀለ፣ ዲብ ሐቲ አምዕል ለሰጀለ ክምሰልቱ ሸርሐ። እለ ምስዳር ለዐድ እብ ትሉሉይ ሰብዕ አምዕል ዲብ ክል አምዕል እብ ጌባ ምና ልሰጀል ለአስመና ዝያድ 120,000 ሐለት ሐዳስ ለቴለል ኬልም ክም ሀላ ሸሬሕ። ናይ እለ ሰዓት አክባር እትለ ተማ።